Yo, latang te reweng ca go'et kapu agu reis dite kamping mai dami ata so'o. Ma, tiba sen le senang nai. Yo. Anak, ai ho'o kali ite cai. One pisa ne lako de kesa, si amang. One cai rapak manga tanggal, ralu masa reke. Anak, kapu ite. Ngasang anak, cewe mese ite anak, ko ami ite. Bo mese lami ke dami, mese bo po. One ise anak tara ngasang ko, ole, kawing anak tas kita cerita ko. Ai de bo lami ngasang kembara. Anak, ho'o tuak, kapu le tuak, tabe ai ho'o ite cai. Yo. Latang te reweng ca go'et kapu agu reis dite kamping mai dami ata so'o. Ma, tiba sen le senang nai. Neho tae dami kole. Ho'o kole reweng dami sangged ase ka'e dite. Reweng dise ende, ise ema, nenggitu kole lawang anak wara wua tuka ata tadang salang di kebe. Bo tong reweng tae dami ite. Ai poli lonto torok lite ho'o, poli bantang du wangkan. Kudut mongko lonto ce'e bongkok watu lonto kami so'o. Hitu nolo ce'e. Ho'o neng pas tanggal tantu ralu, rapak reke, remong leso. Ho'o kole neng kami manga ranga, neki weki, mongko lonto torok ce'e bongkok watu lonto reo lonto leok. Agu ase ka'e do, kudut wale latang sangged apa ata poli bantang du wangkan, apa ata poli tombo. One pisa olong-olong. Kudut cama-cama tentang pande di'a, kudut ka'eng le gerak nggerolo de ase ka'e dami, ise ari, kudut lambu mbaru di wa kintal, natas, lejong beo. One anak rona rua ho'o. Ho'o kole kami manga ranga kole ite, kudut cama-cama tukel, kudut pande di'a ne gerak nggerolo. Mewa reweng dami kole. Ai manga pati lite ho'o, kudut cama-cama. Tala sangkala. Ho'o kole kami tong, kudut te sare situ. Jadi amang, ema, jadi hitu reweng dami. Kudut te rokot tombo so'o dami, agu lapeng sangged tae dami, agu ngasang ase ka'e dite. Ho'o dami sangkala hitu. Sekaligus kudut baro cai, kudut olon lonto dite one adak so'o. Ho'o kole tuak agu baro cai. Yo, terima kasih. Ngasang pada sana, tapi kita manga bo, aku hemong ngasang lako de kesa, o kesa, terima kasih. Yo, pesan kolen, wani ruangan nian. Ole, ai nggo'o lami denge ca lako pe. Aram berkaitan satu situ, manga le tana ho'o, kate kin loce, kecil dasi. Jadi aram ko dari sana, kesa-kesa. Iya, ase ka'e dami. Ole, do pura apa ase ka'e dite. Do keta, ole keta, kami ngasang sebut, ai kesa dite ata bora, bora tau. Ole, ko ne bora, bora, anjoi. Kole tau ini. Mana kole ros boy borta, itu kira aku amal. Ros boy borta. O iya, botek gini de, lami. Nga tanya kok di hasbuk. Hitu ise ase ka'e, Bu. Mana lewat, tak mau boy, tak kurang sugi. Kita langsung apa? Ya, kalau cumi, ketemu. Yo. Ata kita hitu. Asa profesional. Ada juga nih, keluar yang koneksi. Oma, buat sekitar juga. Ole, cawe tak. Ngasang de oke lo, ngasang balik semelai, ngasang anak rona rua, tanggal 20. Anak, nenggitu kole lami ngasang kembali ke. Saya kan pun lami. Jadi, mereka tidak akan tu. Koe nenggitu kole, koe nenggitu lami, nenggitu. Ole, apa de tu ise kesa? Ise amang kete dari ya. Kalau emang so'ot ho'o tuak. Orang makan. Siap. Kalau emang apa tuh? Neka koe danga bahasa diangkat. Neka danga toto ngasang nomor ata mesen one mai sangkala so'ot dami ho'o. Ngaji kudut tong, iya, ngaji kudut pande beres. Iya. Kudut di'a keta mose weki, di'a keta lako dite, gerak ranga nggerolo. Ngaji agu bengkes kali porong sangged nuk agu rencana lako hitu olo. Neka koe manga watang te pangga ne salang. Porong lancar keta. Nenggitu kole hia ata benar. Jadi hia host dan itu nanti. Jadi hia ata kuliah HMKB pagat mang. Terima kasih. Balik dia. Hitu tahu sa rokot-rokot dite. Jadi ha bombol kut rokot, agu ha setangan kut na'a. Abang, abang, yang cedebak ya. One pas cumang cama udah anak rona. Kabete. Nanti marah. Ya, cai kus petugas le mai puskesmas, posyandu lansia lawa lau beo. Lego taung sangged gori kerja, cama lut agu lorong. Ai ite pande, panti pande gili depas ma. Sebut sebut. Jadi mesen momang de ema pemerintah ite, bidang de sia kegiatan nenggitu. Jadi hitu. Ite bisa ata ukur tensi, bisa ata ukur gula darah, kolesterol, asam urat. Ite apa istilahn, rapak ke mengrajan. Mai mengvaksin, mai mengvaksin. Utua lonto lo belang repe ampa begitu. Istilahn aku le ho'o one kampanye mutung beo ne kemutan Manggarai. Agu nakas ngasang anak ite. Mai tong de anak kole apa pin seng mai tergo nga. Ai hitu de seng ho'o, sarong de seng kole, kapu ite. Bah ni wale di teko hitu ka nga. Te masalah. Pas. Hitu mi ite mai seng kole. Selama Ivo dapat dong, maksudnya, kalau anak, iyo. Go'et-go'et, Pak, maksudn ata cekeng koe, Pak, wale, mungkin apa ya intin kira-kira. Wale one mai pihak dami koe, Pak. Gitu, gitu. Kan paling itu anak, itu emang kayak gitu, gua udah selain dari gitu. Harus apa tuh? Iya. Harus mana? Iya. Baik nih, supaya Yo. Gitu nih, pas, pas ho'o. Manga, manga, cuma langsung apa ditahan ke tergantung, kan? Iya. Itu sama jongkok atau longkok kamu? Oh, iya, aku udah cari. Yo, anak. Ai ho'o kali ite cai. One pisa ne lako de kesa, si ema. One cai rapak nga tanggal, rau masarke. Anak, kapu ite. Ngasang anak, cewe mese ite anak, koe ami ge. Bo mese ra me kedania. Mese bo ho'o. One ise anak tala ngasang ho'o ga. Ole, kali nanya tas kira cerita ho'o. Reba dami ngasang ema nara. Anak, ho'o tuak, kapu le tuak, kapu ai ho'o ite cai. Ai, no ke, ini tae pande de. Yo. Yo. Latang te reweng caduhuk kapu agu ris ite kamping ami ata so'o. Ma, tiba sen le senang nai. Neho tae dami kole. Ho'o kole reweng dami sanggen ase kae dite. Reweng dise ende, ise ema, nenggitu kole lawang anak bara wua tuka. Ata tadang salang, di N K B. Botang reweng tae dami ite. Ai poli lonto torok leso ho'o. Poli bantang du bangkang, kudut ongko lonto ce'e bongkok bate lonto dami so'o. Hitu nolo ho'o ce'e. Ho'o neng pas tanggal, tantu kerau, rapak reke, remong leso. Ho'o kole neng ami manga ranga neki weki. Ongko lonto torok ce'e bongkok bate lonto, reo lonto leok agu ase kae do. Kudut wali latang sangged apa te poli bantang du bangkang, apa te poli tombo one pisa wulang olo. Kudut cama-cama tentang pande gerak, kudut ta kaeng gerak nggerolo de ase ka'e dami. Ise ari, kudut lambu mbaru di bakintala, lantas lejong beo. One anak rona rua aku. Ho'o kole kami, manga ranga kole dite, kudut cama-cama tuke. Kudut pande gerak nggerolo. Ho'o rongko dami kole. Ai manga pati lete ho'o. Kudut cama-cama ya, tala ya saung kala. Ho'o kole kami tong, kudut ta te sare siki. Jadi amang, ma, jadi hitu rongko dami, kudut ta rongko ta tombo so'o dami. Agu lapeng sangged tae dami, agu ngasang kesa dite. Ho'o dami saung kala hitu, sekaligus kudut ta baro cai, kudut ta olon lonto dite one ariso. Ho'o kole tuak agu baro cai dami. Yo, terima kasih ngasang reba sana. Tentu ite manga bo tau hemong ngasang laku kesa. Ole kesa, terima kasih. Yo, suan kole ne wengo ruang. Ale, ai tinggal ami di denge ata kopi. Ata berkaitan satu sita. Malik tanda ho'o keta kina loce. Betul tidak sih? Jadi ya, ata nggo dari sana, si kesa. Iyo, ase ka'e kami. Ole, hitu po apa ya? Ase ka'e roti. Lo keta, ole one keta ya, kami nggak sempat. Aku kisah di cerita borat, murah tahu. Mana kawan ada borat, anjoi. Kole tau ini. Ma aku leros boy borta, itu kira gua aman. Leros boy borta. Oe ama, botek gini deh, ya, Bang, asli. Eme tanda ko ni Hasbo. Hitu ase ka'e, Bu. Manga lewat, tak mau gue tak kurang sugi. Sekalian terus kan? Kita langsung apa? Ya, kalau cumi ketemu biar 1 menit, supaya semua momen kesempatan, beki-beki manga ranga, manga tang ranga bo ne itu, terus ai barang mau gitu, tering dengan amin. Ba eme nggo ga bo bagian poco so'o. Tering dengan amin. Lempati rem. Ya, lempati rem. Tungga. Tembus todo aku. Kita tering dengan amin dan semua kata. Kita ngarang bahwa saya keturunan situ kan. Ditakir di sini. Ho, si Sinanung ini. Ho, tahun apa ini? Tahun 2023. Nah, lantas satu ada keluarga. Mana lau ya? Kan lonto Malaysia, lau Malaysia. Si Raldi lah, si Jana lah, si Pina lah, mantap ya. Bukan cepat, goyang begini. Bintang mana tuh? Akhir. Mana tuh? Aduh, ini mana tuh? Mayek. Pokoknya nggak ada, kan? Hitu pe, dia kata hitu pe, zaman anu. Lelong kole hia ga. Iya. Goyang begitu. Apa yang dua? Begitu dari Pak. Itu goyang itu. Reta. Wih, tadi masa. Ai, boleh, mereka harus ya, kau nak baik, tak suara. Betul, betul. Dua puluh. Udah, deh.